Деп чугаалап болур мен, чаа. Ындыг, силер бистерниң чогум республикага анаа ындыг, анаа бо каттырып-даа турган, чогум эдеришпес бис ол. Журналистер байырлалы бергештиң, мен ужуражыр апарган Артык-биле. Чаа, «Шын» солундан литературжу ажыл кылып турган. Мээң баштайгы чечен чугааларымны «Шын» солунга парлаткан кижи Артык чүве. Ийе, оон соонда-даа чамдыкта чүнү бижип тур дээн, ам бар бе деп айтырып-даа кээр, ындыг. Ынчаштың мээң эге базымнарымда база Артыктың бо «Шын» солунга айтып чорааны дыка салдарлыг болган. Ам оон соонда ол эгеде-ле элээн чоок таныжар, чогаал, бо журналист ажылы-даа, чогаалчы ажылы-даа, таныжар, ужуражыр ындыг улус бис, анаа аравыста элдеп-эзин-даа ындыг чугаалар, төөгүлер чер ындыг. Ам амыдырал черле ындыг боор чүве-дир ийин, бир шүлүк чогаадырынга бо Артык дыка салдарлыг болган, чугаалап кээр. Ол ам чогум-на ол шүлүк боду ол Артыкка ынакшыл дугайында эвес. А ужурашкан соонда ындыг бодал сагышка кирген. Чүге дээрге журналист, дем Николай Базыр, бистиң Тээлиге ажылдап турган кижи, байыр-найырга киришкеш, оон ам база бичии четпестей бээрге, баш ажыт чок. Эжен дугайында азы чанда аппар-ла, ой. Оон барып, чүге баар дээш, чеде берген бис ийин. Кижи доктааткаш, айтырарга, ол дем маңнай берген, шакта дээш. Бо болган, ам бистен ол кежээ чок. Базырның бажыңынга арай кээп, бажыңынче эртен эң кажан бо хоорайже болду. Ам автобуска олурар, чоруурда таварышкаш, автобус манап турган, мындыг одуруглар сагышче кирген, ол ам 10–15 минута. Аравыста аралап чоруур аът ышкаш четпес боор мен. Сеткил дезиин бажын доза, чемдирип-даа канчаар ону, алдыра сыдым октап, аргамчылааш, төрепчилээш, доктаадып-даа төнеп, менээң хүнү эвес-тир. Ындыг шүлүк. Чамдык улустар адаан ынакшаан күзел-биле байлаашкында. Атын-даа ханам оттурган соонда чогаалдан шуптар болур. Чаартан мен Артыкты ынча, ында ындыг боор чүве, кижи чамдык улустар ындыг чоок эдержип, хүннүң-не ужуражып-даа чорда, ол кижилер харылзаа ындыг ол, ындыг анаа эш хуузу бооп эртип каар. Чамдык улустар-биле чоок ужурашпас-даа болза, кижи база бодун ындыг чоок санап чоруур. Эш-өөрүм чогаалчылар аразында база хөй, журналистер-даа, канчаар, чон аразында бар-ла. Ынчаштың мен бо Артык эжимни хүндүлеп чораан мен, чүге дээрге бо, бирээде, тыва журналистиканы, литератураны, көстерин алыр болза, «Кадын» деп журнал турган. Ону үндүрүп турда, аңаа болза, дем Салимаа чугаалады, аңаа база дыка хөй болза, эң-не хөй херээжен, кыс чогаалчылар болза, аңаа боттарының чогаадып, бо поэзия чогаалдары үнүп турган. Ол бир ол ажылы, ол ийи дугаар ажылы бо типографияны тургускан кижи. Ийе, Горькийге, ким, бажың адакы, ол чер иштинде каътта. Ынчаштың харын Артыктың черле бо тыва журналистика, тыва литературага киирген үлүүн санаар болзувусса, черле үр апаар. Ынчаштың ам бо чаа ном үнген деп, че, харын мында бо Артыктың дуңмазы бар, мээң кады ажылдап турар, харын черле Артык дугайында кижи чугаалажыр. Ийе, бо шүлүктү-даа номчуп берип турдум, аажок каттыржыр улус, ында шынчылай. Ам Артыкка база чедирген боор деп бодаар чүве. Ынчаштың каттырар, меңээ сөс берген. Ынчаштың мен Артык Борбак-ооловна, биске чогум ол чоруур назында каң кадык болур болза, одуруглар бижиттинер, оон сагышка кирер, ынчаштың силерге кадыкшылды, оон соонда, оон-даа соңгаар черле чогаадыкчы ажылыңар узун болзун, бодаралдыг болзун күзээр-дир мен, ам оон кадык, назы-хар база улуг-ла болзун.